Mayap a oras pu kekayu ngang tinagun kening inyawad a kapulungan o assembly ning kapitan tamung Atsing Lina at ding kagawad nang Atsing Benny, Atsing Titay, Susan, Bong, Vener, Fred at Lito. Pasalamatan ko ding mamuntukan king maranun dang pamanagkat keting kapulungan. Uling kanita, mas dakal lang beses pang kapulungan ding malyari tamung ipanyaus. At pasalamatan ke mu naman i Tang Abilar at ding kayang senior citizens, pamuntukan da mu namang Kong Roming at Kong Parson. Balu ku mu namang maluat na lang excited at panenayan ning makipagkwentu kang Kapitan Lina at ding kayang kagawad. At sana atin mu namang tinagun kareng kayanakan tamu, makiramdam at abalu da nung nanu ing kalakaran na ning baryu at aintindian da nung makananu tamung manisip. E mu para kekatamung matua da at para king baryu, nune para mu naman karela at king pamandagul dang masalese. Bang kanita, e da takman ing kasakitan potang ila naman ing makapanaun. Pasalamatan ke mu naman i Geraldine nung akumbira na la reng kayang miyembrong kayanakan. King kapitan at karing kagawad, o ini pu sana ing buri kung ipaganaka karela. Ing serbisyu publiku, e ya para kareng balat sibuyas, e ya para kareng pikun, at e ya para kareng pabaya, at e ya para kareng e biasang makiramdam keng sasabian da deng publiku. Uling keng serbisyu publiku, kailangan ning madiplomasya, makiramdam, at susurian ing sasabian da deng taung pagsilbian. Limput kayu para ibie yu ing kailangan da deng miboto kekayu. Ali para gawan ing buri yung gawan. At nung magaling ing kekayung performance o dapat, ali kayu manenayang pasalamatan uling gagampanan yu mu ing katungkulan yu. Ngeni nung pepasalamat la, pasalamat kayu at bonus yu na ita. Uling ing pamagserbisyu at pamanungkulan, anti ya mong anak at ing pagaralan. Dakal a pagsubuk at pamagkamalian, kayagnan ning dagdag keng kekang kabiasnan. Ala namang marok keng pamagkamali, kareta mang pantas ninu mo ding ali. E mya sa siserian at ketang tutuki, e mu ne ulitan, tulid meng isubli. At nung mikakunu ka nung nanung gawan, nung sanu ing ustu at dapat mung tukian, ing agad mu sanang mumunang ikutang, para ya keng baryo o sariling dulang. Ketang pamanupad mu keng katungkulan, detang kekang balak a buri mung gawan. Ita ing timbangan mu at gawang sukatan, e ka mipalaut keng ustu't katutuan. Uling nung ing balak e para karing tau, at mas papaboran sariling bulsa mu, antayu ing tiwala ketang pangaku mu, pagserbisyuan mu la nung ikang iboto. E ko sa mangari kang Joseph Estrada, magaling ya wala keng pamagartista. Tiwala ding tau a milukluk kaya, katarantaduan mu itang binayad na. Nune ing hangaan at pakiapusan yu, bayung gobernador a Padre Panlilio, ketang opisina na king San Fernando, ing gawang marangal, aldo-aldong opisyu. Dimdam yu naman ngan ing kayang prinsipyu, ketang dinan neng pera ning pangulo. Nung para king balen, dinan neng resibo. Nung para la kaya, subli nong sigidu. Uling nanu kanu itang kasangkanan, libu-libung kwalta kabud nya mu dinan. Manenaya ya mu waring kabayaran keng pamagserbisyu na king sintang balyan. Pota naman galang aliwa ya pake, at ing tiwala na buring saliwa ne. Petunayan nang Gob ing ating marine, keng pera ing prinsipyu e ne ipaglibe. Makanyan mu naman sana ing aduan ku keka, Kapitan Lina at ding kagawad mu. Nanung ulaga da kwalta king bulsa mu, nung e da ka katulan ding kekang kabaryu. Pero nung unahan ing kekong serbisyu, ketang katungkulan at karing kabaryu. Igit karing pera, tangalan da kayu, angga ketang oras na ning pangatwa yu. Neng mipagdiskusyun at mipag-esplika, baba yu ding bosis, imbis na itas la. Uling ing malambut a amanu, ngara, batu ya man kanu, e lumbat lambut ya. At e kayu sana marine mangutang kareng matua tamung makikaranasan. Igit makarine ing magdunung-dunungan, kesa keng paturu ketang ustung gawan. Akit me keng tau itang tune biasa, ketang e na balu, e ya magpurpasa. Igit dong hangaan at tuturing bida, detang mamangutang, e magbiasa-biasa. Uling nung pipilit me itang buri mu, at ding anggang sabla balu dang e ustu, ninu naman dugu itang maperwisyu? Aliwa mu ika nung e ding kabaryu. Intindian ku naman nung misan keng pride mu, buri meng ipasyas itang matulid mu. Pero ing abe ku, ing obrang liban mu, aliwa ing sarili ing dapat isipan mu. Anya samantalanan yu la't lapitan deng kabaryu tamung purbadu ing gelingan. I Tatang Abilar, Tang Elyung, Atsing Adang, Tang Posong Manglohyu, at Tang Use Galang. At pekaimportante, bayu ko mipulung, mangadi ko pa mu, aduan yu king Puun ing dinan ne sana itang balang metung, malugud a pusu, isip a malabung. At kekayu, mal kung pengari't kayanakan, kasing ulaga na ning pakisabi ku karing mamuntukan, ing pakisabi ku sana kekayu, sana pu, pakiantabayanan ta la naman ilang likluk tamu. Pakibaluan tamu ing karelang gagawan para keng baryu, e para kwestiyonan nung atin lang kamalyan, nung e para saupang itulid at iyustu para keng kakayap da ring sabla at ning baryu. E wari deng matua atin lang kasebian, a maluat ta namang balu ing katutuan? Ing sakit na kanu nitang kalingkingan, sakit nya mu naman ning buung katawan. At sana pu manibat ngeni, ibalik ta na ing dating masabal at pamakialam keng kalakaran na ning baryu tamu. Ustung manyawad lang pulung di Kapitan at ding kagawad na tumagun tamu pu at e pasayang na ning oras a itagun tamu. Uling nung ali, bandang tauli, tamad na la mu namang manyawad kapulungan. At e ta na balu nung nanu ing malilyari ustung makanyan. At ninu mu dugu ing mesambut ustung makanyan ing milyari, nung e ikatamu ngan at ing baryu. Sana ibalik tamu ing atatandanan kung pamikakalugud tamung mibaryu-baryu. Mipanatu at mipagkwentu saguli, ustung mikit tamu keng dalan. At e mamalagwang mikawani, balamu wari mapapali king balang metung at metung. Manalbe ka mu sanang walang TV karas mu king bale. Sana pu ibalik tamu ing madalas a pamipulung-pulung keng dalan neng gatpanapun. Anggang pa sanang bulbul asu at bulbul kabayu mu ing pipagistoryan. O nung naning manyaman a almusal, siguru potang abak. E wari makasawang almusalan ing kape ampong pandesal? Anya, ikayu naman, a mal kung kabaryu, kekayu pu naman ing pakisabi ku. Dening kayanakan kekayung binoto, suportahan yu la't biaing antabe yu. Uling ali naman lingid kekayu ngan, sadyang anak la pa't kulang karanasan. Pero makanyan man, karelang pagnasan. Ikayu't ing baryu karelang pagsilbian. Ituring ta la sang anti tamung anak. King pamaglakad da, malyaring mitalpak. At keng katungkulan, magkamaling dalpak. O keng panintindi, magkulang keng sanak. At kalupa mu rin anting anak tamu. Keng pamagkamali, turuanan lang ustu. E da na kailangan akit ing mua tamu. Nune itang lugud tamu't pakalulu. O ita pu, dakal a salamat pu keng pamakiramdam yu. Angga nya mu pu keng